Iniziamo questa sera le letture in dialetto piemontese storico. Il testo è datato 1834, è la versione finanziata dal Beckwith, e inaugura col primo capitolo Anna, che ci leggerà i versetti da 1 a 12. Prego, Anna. Dal Vangel ëd Marco, capìtol prim, ij vers ch'a van da 1 a 11. Ël prinsipi dl'Evangeli 'd Gesù Crist, ël Fieul ëd Dio, second ch'a l'é scrit ant ij profeta: Ecco, i mando 'l mè invià dnans a toa facia, ël qual a pronterà la strà. La vos dë col ch'a cria ant ël desert a l'é: Preparé la strà 'd Nosgnor, spiané ij sò vie. Gioann a batesava ant ël desert e a predicava ël batésim dël pentiment për oten-e la remission dij pecà. E tut ël pais dla Giudea e j'abitant ëd Gerusalem a andasìo da chiel, e a l'ero tuti batesà da chiel ant ël fium dël Giordan, confessand ij sò pecà. Gioann a l'era vestì 'd pèj ëd gamel e a l'avìa na sintura dë coram antorn ai sò ren, e a mangiava dë crave dij pra e d'amel servagi. E a predicava disend: A-i na ven un dòp ëd mi ch'a l'é pì potent che mi, al qual i son nen degn dë dësgropé, chinandme giù, la staca dle scarpe. Për mi i l'hai batesà d'aqua, ma chiel a vë bateserà dë Spìrit Sant. E giust an col temp Gesù a l'é arivà da Nazaret, sità 'd Galilea, e a l'ha ricevù ël batésim da Gioann al Giordan. E ant ël mentre ch'a surtìa da l'aqua, Gioann a vëdde ël cel s-ciapesse e lë Spìrit Sant a calé su chiel com na colomba. E a-i era na vos dal cel ch'a disìa: Ti it ses mè fieul tant amà, e l'hai butà an ti tuta mia afession. Grazie a te, Anna, per la buona lettura. Auguriamo a tutti una buona serata. Tante grassie, madamin Anna, për la toa letura, e auguroma a tuti na bon-a sèira.